Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja cúkkurbar, Septembor macór 3 tarík, 2021. Dec bidecór fottí dinor moto kissú tottaza hóbor loiyóre onórar sámne házir óiyi añí Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Aijjar hóboror headline óilo, Bangladecór Ponjogor elakar moidde 11 zon Rohingya atok. Afganistánor Ponjocer elakar moidde kobza zomaibólla buli Taleban edde ar Ahmad Masudor bahani ólor dormiyanor moidde sokto juddo soler. Afganistánor magribi elaka Herator moidde Afganistánor maiyafuainde nizor hók olla hoiyóre andolon goijje. Hindustánor zere intezam Kacmir asé de, yiánor hurriyot posón, Hindustánottu Kacmiroré azad goittó saá de, ei tanzimor boro neta Soiyod Ali Cáh Gilanir intekal. Afganistánor moidde aijja cúkkurbar din mot Emarote Islamiyar elan óibar sombabona beci. Afganistánor moidde Taleban óle amon amanor benozir misal pec goijje. Kacmir só duniyair fottek zagar musolmanor befare hotá honór hók asé Talebanottu. Suhail Cahin. Tafsil. Bangladecór uttor saidor elaka Ponjogor hóde, yiánor moidde gura fuain só 11 zon Rohingyare atok goijje. Ponjogor Hanif Kaundaror elakattu Septemboror 2 taríkor din, yáni bicibbaror din, azinnár cómor moidde gura fuain só 11 zon Rohingyare gereftar gora óiye. Tánar fulic óle e hotá zanaiyé de ki, zara gereftar óiye ítarar moidde Foizur, zibar boc 39 bosór, Renuara, zibar boc 30 bosór, Kobir, ziba 21 bosór, Zubair, ziba 20 bosór, Dinu, 15 bosór, Taher, 11 bosór, Habiba, 12 bosór, Kulsum, 9 bosór, Hajera, 6 bosór, Nozrul, 4 bosór, ar Sumaiya, 1 bosóror fua buli hoiyé. Fulice tarár hotábattari no buzíleyó, ebtedai tahkikor moidde eddur zani faijje de ki, ítara Indiyat aibólla hoiyóre aiyér de cómor moidde rasta fórai feliyóre dalal añzi, zar fore ítara Ponjogoror moidde gúrafirar moidde accíl. Tarár gotibidi solafirar moidde cók ónor duara fulic óle taráre gereftar goijje. Afganistánor mochúr zaga Ponjocer hóde yián Afganistánor sabek hiro Ahmad Cáh Masudor fua Ahmad Masudor nigaranir moidde e foijjonto asé. Talebane Afganistánor 34 cán estetottu 33 cán átot loi failleyó, Afganistánor Talebanor sabek dour, ziba 1996 lóti 2001 foijjonto soillé, ibár moiddeyó ei estet yián baire accíl Talebanor kobzattu. Taleban edde Ponjoceror ziba zimmadar asé Ahmad Masud, ibár dormiyanor moidde muzakerat nakam ónor harone goto háliya lóti Ponjoceror Awami Fóuj ziba asé, Awami Muzahamati Fóuj, Talebanor dormiyanor moidde gongori zuddo soler. Masudor bahinir torjuman asé, spokar asé, iba Fahim Dashti, e hotár elan goijje de ki, e lorair moidde 350 foijjonto Taleban mara giyé, aró 250 foijjonto zohmi óiye. Tarár fokkóttu cúdu dui zon manúic zohmi óiye buli hoiye. Talebanor ek komandar Mir Khan Muttakiye e hotá elan goijje, Talebanor 350 ar 250 manúic zohmi óiyore 350 manúic mara giyé hoiye ekkán elan gora zar, yián bilkul misá hotá. Talebane Ponjoceror manúic ólor muzakerat nakam ónor fore e hotár elan goijje, tuáñra Talebanor átor moidde háwala goró nizore. Kintu awam óle yiánore inkar gorónor duara Talebane e foijjonto Ponjocer elakar moidde salat asé, ar tinnán sairgán gáñtire beci muhásara goríyore raikké buli hoiye. Ponjacéror zimmadar Ahmad Masude e hotár elan goijje de, fura duniyair moidde Taleban hélaf, Talebanor zulm o sutum, intekami karwai edde lutmaror hélaf honikka awaz tuilto saile ba ítarar íinottu, zulm o sutumottu, intekami karwaittu basito saile íballa buli Ponjacér elaka estet hámica doroza kúla raikké buli hoiyé. Afganistánor sabek naebe sodor Amrullah Saleh yó nizor fouji, yani musalla gat ól loiyóre Ponjacér elakar moiddé ehón asé. Afganistánor uttoror elaka Hirat estetor moiddé Afganistánor maiyafuainde nizor hók olla hoiyóre andolon goijjé goto háliya. Házaro maiyafuain Afganistánor mogribi elaka, yani fosimor elaka, ziyán Hirat estet hoiyóre asé, yíanor moiddé goto háliya házaro maiyafuain ól maiyafuaindor hók olla hoiyóre andolon goijjé. Kabulottu Seher Newsor reportar ólor report mutabek, házaro maiyafuain Afganistánor mogribi Hirat estet ziyán asé, yíanor moiddé rastat neeliyóre maiyafuaindor taalim edde ar sórir hók dibálla hoiyóre mutalaba goríyore tará andolon goijjé. Noiya Afganistánor moiddé maiyafuaindor hók diya sára kamiyab noóibo hoiyóre tará naarabazi goijjé. Oinno oinno elaka ólottu e hóbor aiccé de Afganistánor Taleban kobzat aiyónor fore hás gorí Mazare Corifor moiddé Afganistánor ze tin roinga forcom accíl, bouta accíl, yíanore lamai Talebanor La ilaha illallah leká ola bouta asé, yíanore gañri diyé. Ar Talebanor neta ólor sóbi ól ói ói zagar moiddé abar atkar Mulla Umor óite oinno oinno cóhid ólor sóbi, ze zaga ólor moiddé sabek Afgan hókumotor president só oinno oinno zimmadar ólor sóbi accíl. Goto foóru buidbar edde bicibbaror dormiyanor rati 10:30 baze Kacmiror mochúr lidar Soiyod Ali Cáh Gilani entekal óiye. Soiyod Ali Cáh Gilanir entekalore morkoz banaiyóre fura Kacmiror moiddé taallukat ól bon gorí raikké, net ól, endilla mobail network ólore bon gorí diyé. Ar Soiyod Ali Cáh Gilanir gór uzu zade rasta sódok ólore bon gorí diyé. Soiyod Ali Cáh Gilanir fura górore coktir sáte sikiriti fors diyóre muhásara gorí raikké, zate Soiyod Ali Cáh Gilanir moutore kendro banaiyóre, yíanore morkoz banaiyóre honó doronor Kacmiror moiddé andolon wagaira endilla ehtejaj gorí nofare. Report mutabek bárotiyo fouji óle raito 10:30 baze entekal ónor fore 3ta baze itará handan ólottu Soiyod Ali Cáh Gilanir lac hári loi zaiyóre Haidarpura Jame Mosjidor elakar moiddé cokto entezamor sáte todfin goijjé. Soiyod Ali Cáh Gilanir wosiyot Mazare Cuhada ziyán Srinogorot asé, yíanot dofon goronor tákileyó dofon gorí nofare. Zonazar moiddé Soiyod Ali Cáh Gilanir dui fua Doktor Noim Gilani edde Soiyod Nosim Gilani bade aró tokriban 50 zon manúic házir ói faijjíl. Foribaror zodiyó dabi táke dinor 10ta baze, yani bicibbar din 10ta baze zonaza foribólla ar dofon goribólla, kintu bárotiyo fouji óle decor sikiritiré báfiyóre raitor 4ta 37 minitor moiddé dofon gorí feillé. Ali Cáh Gilani ibá goto 20 bosór lóti dhoilla bodhoilla biyaramor moiddé accíl. Soiyod Ali Cáh Gilanir boc óilo de 92 bosór. 1929-or Septemboror 29 tarikor moiddé zila Bandipurar ek gaór moiddé ibá foida óiye. Ibár taalim zodiyó ebtedai taalim Kacmiror moiddé óileyo, ala taalim Intel College Lahoror moiddé hásil goijjé. Oinno saide Pakistanor moiddé Soiyod Ali Cáh Gilanir mout loiyóre fura Pakistanor moiddé 1 dinor suk manaibolla hoiyóre 1 dinor cutti diyé. Mokbuza Kacmir ziyán Pakistanor ekule asé, yíanor moiddé 3 dinor cutti manaiye. Soiyod Ali Cáh Gilanir entekalor uore Imran Khan só Pakistanor boro boro lidar óle taziyati kolimat pec goijjé. Illa Kacmiror sabek Chief Minister Mehbuba Muftiyó nizor ek taziyati twitor moiddé hotá hoiyé de házaro ektelaf tákonor foreyó kintu Soiyod Ali Cáh Gilaniré beci izzotor nozore, ehteramor nozore saá zaito. Afganistánor Taleban ókkole kobzat aiyónor fore e foijjonto sorkar no banaileyó, tarár e hotár kucíc soillé dé ki, itará uggúa wosíyul buniyad, yáni fura Afganistánor kobaili ze gurúp ól asé, boro boro kobail ól asé ba endilla koum ól asé, beggúnoré milaiyóre uggúa sorkar banaibólla, ziyánor duara Afganistánor amon aman, sikiriti bahál táke, honó forik zeno naras no, yíanor kucíc goríbolla hoiyóre Talebanor suprím lidar Mulla Haibatullah e foijjonto muktalif zagar moiddé sófor goijjé. Aziya 3 tarík cúkkurbar din e hotár elan goríbar sombabona, yáni emkan beci dé ki, Kabulor sodaroti moholor moiddé jumar fore uggúa boro dóronor miting asé. Mitingor moiddé Talebanor Emarote Islamir hókumot tockil gorónor befare miting óibo. Yar fore asóror ag foijjonto sorkaror elan gorá zaitó fare hoiyé. Ahéri foijjonto e hotá sabit óiye dé, Dohár zibá siyasi doftoror zimmadar Sher Muhammad Abbas asé, zibár loiyóre Hindustánor muzakarati boiçók óiye. Ibáre, ibá fottíek zobanor moiddé, hás gorí Ingrazi zoban óite oinno oinno zoban, alomi zobanor uore beci meharot rakónor duara oinno oinno sifat ólor dike saiyóre ibáre Wozarate Hárejar zimmadari diya giyé buli Talebanor zoriyar duara zana óiye. Talebane Afganistánor moiddé aman ar cántir ekkán benozir wakiya pec goijjé. Taleban aiccíl óti zodiyo oinno oinno bair decór midiya ólor moiddé cilla cilli óileyó, kintu Kandahár bazaror vidiyo futhej aiyér, inor duara e hotá buzá zadde ki Talebane nizor bacinda ólor hefazot beci zimmadarir sáte gorér. Hás gorí goto háliya, hás gorí goto háliya Kandaharor moiddé kissú gunda óle ba sontrasi óle uggúa tajeroré 70,000 dholar hári nizaiyóre ibáre gail goijjé, suri mariyóre agat goijjé. 1 gónthar bútor Talebane zeéñtte hóbor faiyé, 1 gónthar bútor hañit ólore dóriyóre cásti dibár entezam goijjé. Ar fouri toror uore 70,000 dholar tajerottú ze bebsaittú loigíl, inoré ehón wafes goijjé. Talebane e hotár accác diyé dé ki, yekin diyé dé ki manúic ólore Afganistánor moiddé ze honó ekkán bisar beci joldír sáte, insáfor sáte gorá zaibo. Manúic ólore insáf donor moiddé honó dóronor deri gorá no zaibo. Kacmir só fura duniyair ze honó musolmanolla awaz tulon Talebanor hók hoiyóre dabi goijjé. Kataror rajdháni Dohár Talebanor siyasi doftoror torjuman Suhail Cahini aró e hotá hoiyé dé ki Talebane honó decór hélaf ostoro tulonor honó polisi no raké. Honó zagar moiddé zodi zulum ódde óile, itarar hók diya no zadde óile, Kacmir só fura duniyair musolmanor hélaf imani taallukator benar uore añárattú awaz tulíbar odikar hók asé buli hoiyé. Aziyar taza hóbor eddúr. Yómma de onorattú ejazot sai, incáalla abar fura duniyair taza hóbor loiyóre onorar sámne házir óiyum. Aroz goijjum dé ki vidiyoré bála laile onora sabskraib goríban, ciyar goríban, komen goríban, honó ekkán bála mocuwara táile komen goríyoré zanaiban. Assalamu alaikum.